Ole dadinggu, takala da ate ba tapatabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB TV Panewe Wejewa. Toma ba tarenge pona li'ina Morida, mainda kata ringi pande wali barana, ta sambaya. Ala ama ma apanoto kamangale tana dadiki apamatu mata watu dangero. Dua ate kalukoko mo we Mori. Nyawe ne lodo, kama pakua pakasana, ne uma katonga mo. Ga'i lagu kama renge nawe libia likabola na limma. Toma na pandu tondo talara pamatidi mbarama, ya ki mengyau mampua kanya engama. Ate dana ma yata-yata, ga'i nagu ne libia likabola parenge ma, kama talu e ban pakako tilu tole kama yata-yata. Tau damandi doku mandu padenga ma, maka dekera wage ngarana na mane Maromba Yesu Karitu, acang kulisu, acang dukau kama. Amin. Ole dadinggu, li'ina Mori parengeda ne lodo, tadeke wage wali buku renungan Wasiat, ne katoa na lungu ina. Ndodo gu, li'i tabaya gu. Ta eta wage wali kitab Masmur 98, mata ka-4-na. Lungu ina we li'ina Mori, ndeta ate kulangge, duma na yalamu, ngara dukkamu ne ponu tana. Ole dadinggu rapena Mori. Kaungana, dou 1998. Wa'ina iya ole. Na palara ge, na dadi we karibaka, kangamuka ne pandouna. Mono ne pandouna dana maroke wali ami ne pandou karibaka mono kangamuka. Bali nawe bana poda na karibaka, na poda kaige bau mau, tada nawe bawa ai amutuna orotunu. Patora atapi atakawa, bana kanua taka domo, na dadi we bana mandauta. Tilu mandautana, dana jadi bawe bana sambaya. Abisa ki parawina, nyaki dowe bana ndondo, wali Masmur 23, lungu inawe. Yo kina nalangge Allah, amandoangga. Dana sandeka ki bana ndondo, na ndondo pando pandongi. Ole dadinggu rapena Mori, bata eta ko. Ndondo, dana panggai kingge li'i sambaya. Li'ina Morinda, pa'etanda ne lodo. Masmur 98. Nakadengawi ngaranduka na ata awaini. Kana patoma puduki ngge li'i ndondo na barana. Nakadengawi ngaranduka na ata awaini kadei kaunda wa yala. Ne libia patondo patalara na mbarana. Na patoma puduki kaingge ne mareda parawi limana. Na dei kaunda kaiwa yala. Ne ndondo nya kaibawe. Apatutu ge tandukana bata waini yala. Wali ngara pande awaina baranda. Ne ndondo papatoma pawali ate kalukokona. Na patutu kaingge tandukana we. Bata malangi pando malangi nawe manowarana. Mono nya kaibawe li'i tambaya tidi mono barana. Ole dadinggu rapena Mori. Tapandege, panalua ge, pakalaluda dumana bata pakako ne tole kanda ya lodo. Li'ina Mori ne ya lodo, patondo talarana tidi barana. Dongana panalua di papakakonda ne tilu tole kanda. Meyawu deka wa Mori. Tadana montadu katutu nawe buwaini yala. Ne tilu tole kanda, bata poda ge ne wai maringi loko, lapata wai mangga mara, pakita kongge, pamalangu nawe ndua atena, mono kalukokona Mori. Ole dadinggu rapena Mori. Li'i ndondo, papatoma mu tidi mbarana, awali na i ate danamu. Na panggai kaingge li'i sambayamu mbarana Mori. Lapata li'i ndondo papatoma mu wali tilu tole ka andeta atela. Na kondo gubu kole ge. Dua nawe tole ka lodo mono gede. Lapata manumara awali barana. Enga ge todeta baleta. Apatoma puduke nawe li'ina Mori. Mono mbara kai dawe ngaranduka da. Arenge mono apakako we tilu tole kada lodo mono gede. Amin. Mainda kata sambaya. Mamalangi nggo mono ara Mori, libia mupatondo talara mutidi mono barana. Gaina gulage li'i dodo li'i sabaya. Kaenga nyage bama toma pudukigo tidi mono baramu lodo mono gede. Pande ge dama taluke ban pakako tilu tole kama, ga'i kulangge ngiau mamtua. Kanya yama dako tapesi, ga'i ban pakako tilu tole kama. Kanyawe libia likabola. Lalu ma lapata, nyawe lika dekera ma ban pakako tole kama yata-yata. Renge kima li'i sabaya ma, maka dekera wage ngarana namani, Maromba Yesu Kristo. Amin. Ole dadigu, duka kina li'ina Mori, parengenda ne lodo, dubula kage, like we, subscribe, mono pakita ge barada ole atamu, ole kaibana, ne bapakita ge, kakako kai mo bei atena Morimu, tilu tole kamu yata-yata. Maringina.